Na dat lea vuosttaš geardde mon juoiggan eanet dakkár veahá politihkalaš luođi, jus nu galgá dadjat. Ja dat vuolgá das ahte, no, sápmelaš lea dakkár ahte min eallit politihkalaš eallima. Min eai leat láttit, min eai leat dážat, min lea sámit ja sámit, min lea unnitlogus ja min šaddat eanet gierdat go iežát. Mu namma lea Simon Issát Marainen. Orun Vuolle-Sohpparis, gos nai lean bajásšaddan. Mun lean 43 jagi boaris boazovázzi ja juoigi. Dan luođi namma lea Iežáhuvvon áiggit. Dat lea vuolgán das go daid maŋimuš jagiid sámit lea šaddan ollu dáistalit stáhtaid vuostá erenoamážit. Muhto dat lea goit ahte mis lea doaivva boahtteáigái. Ja mus lea dakkár jearaldat dan luođis ahte geasa dat servodat ja máilbmi lea, leago midjiide vai leago iežáide ráhkaduvvon, leago geasa lea heivehuvvon. Lásbiet Heaikka Duommá Simon Issát juoigá Iežáhuvvon áiggit. Ávjovvon lea dolus reaiddu, vajalduvvon sin ádde jumi. Dál doares beal bálgán min johttu lea, guohtuma gárzzun nu Iežahuvvon. Mu oalle fal sura beaivvážža máná, guilain lea heagga ain dollas lovva. Dál vieiddalis elu ja björganan siidda. Máddara gohčo dál sohkan ehpe, go luođi ain dá vistá.